ཨོ་ཨ་ནི། ཐོག་མར་ཨ་ནི་དག་ས་ཡི་བརྙན་ཐུང་བི་ཌི་ཡོ་གཟིགས་སེ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ཨ་ནི་སུ་དང་སུ་གཟིགས་ས་ནི་ཚང་མ་ལ། ཨ་ནི་ཐོག་མར་ཁྱེད་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཅེས་ཤིག་དང་། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་ཡོ་ང་ཏང་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་ང་ཏང་ཨ་ནི་ལ་དྭགས་སི་ཨ་ནི་སྐད་དེ་ན་ཨ་ནི་ཅིག་ཨ་ནི་ཞུ་ཅེས་ཡིན། དེ་ནས་ཡོ་ཅིའི་སྐོར་ལ་ཞུ་ཅེས་ཡིན་ཟེར་ན་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་མོ་ཨ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་དེ་སྐོར་ལ་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཨ་ནི་ཞུ་ཅེས་ཡིན། ད་དག་ས་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་ལ་ང་ཏང་ཨ་ནི་དག་ས་ང་ཏང་ཨ་ནི་གཉིས་ཡོད་པའི་ནང་ནས་ཨ་ནི་ང་ཏང་ནམ་རྒྱུན་མཁྱེན་གསལ་ཡིན་ནོག་ང་ཏང་ཨ་ནི་སྨོན་སེམས་དང་ཨ་ནི་འཇུག་སེམས་ཞུས་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། ཨོ་ད་དང་པོ་དེ་བོ་ང་ཏང་ནི་ངོ་སྤྲོད་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཨ་ནི་ཞུན་སམ། མ་ནེ་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཞིག་ད་མ་ནེ་ད་ཞུ་ཐུབ་ཅེས་ཁག་པོ་ཞིག་ཡིན་ནོག་ད་ཡིན་ནའང་སང་ཉན་ཐུབ་ཅིག་ཨ་ནི་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ནང་ཨ་ནི་སྟབས་བདེ་མོ་ཞིག་ཐོག་ལ་ཨ་ནི་ཚང་མ་ཨ་ནི་གོ་བ་ཞིག་ཨ་ནི་གནང་ཐུབ་ན་བསམ་སེ་ངས་འབད་བརྩོན་ཞིག་བཅོན། ད་མ་ནེ་ཐེག་པ་ཆེན་མོ་ཟེར་ཅེས་པོ་ད་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཁ་ལེན་བྱ་ཅེས་ད་མ་ནེ་ལས་སླ་བོ་ཙོགས་ཤིག་མ་གཏོགས་བསམ་པ་བཏང་ན་མ་ནེ་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོང་ཡོད་ཡིན་ནོག་སོང་པ་སང་ད་དེ་ཕི་ངས་དག་ས་ངས་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཞུན་སམ། དེ་མ་ཞུ་སྔོན་ལ་ད་ཨ་ནི་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་ད་ང་ཏང་ཨ་ནི་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་པོ་ད་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་ཨ་ནི་དང་པོ་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་ང་ཏང་མཚན་ཉིད་པོ་ང་ཏང་ཤེས་དགོས་ཤེས་པོ་ གལ་ཆེན་མོ་ཞིག་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། སོང་པ་སང་ཐེག་ཆེན་སེམས་མཚན་ཉིད་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ནོག་ཟེར་ན་དོན་དག་པོ་ཟེར་ནོག་ཧ་ལ། དོན་དག་པོ་ཧ་གོ་དགོས་ཤེས་གལ་ཆེན་མོ་ནོག་སམ། དེ་ནས་ད་ཨ་ནི་ཕྱག་དཔེ་ན་ཡོད་དེ་ནང་བཞིན་གྱི། དེ་ནས་དག་ས་ང་ཏང་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཨ་ནི། གཞན་དོན་དུ་རྫོགས་བྱང་ལ་དམིགས་ཤིང་རང་གི་གྲོགས་སུ་གྱུར་པའི་འདུན་པ་དང་མཚུངས་ལྡན་དུ་གྱུར་པའི་གཙོ་བོ་ཨ་ནི་ཡིད་ཀྱི་རྣམ་རིག་ཁྱད་པར་ཅན་ཞུས་ཏེ་དག་ས་ལྟོས་ཀྱི་ཡང་ཅི་ཞུས་ནོག་ཟེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ནི་མཚན་ཉིད་པོ་དེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ད་དེ་ལ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཨ་ནི་སྨོན་སེམས་དང་ཨ་ནི་འཇུག་སེམས་ཟེར་ད་ཧ་ལ་འོ་དེ་གཉིས་ཡོད་ཀྱག་ད། ད་སྨོན་སེམས་དང་འཇུག་སེམས་ཟེར་ན་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ད་སྨོན་སེམས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་ཨ་ནི། ཨོ་ད་ང་ཏང་ཟུག་ད་དེ་བོ་དོན་ཁབ་ཏུ་ཁོ་རང་ངས་ནི་འགྲེལ་བཤད་ཞུས་ས་ནི་ཡ་ལེ། སོང་པ་སང་། ད་ང་ཏང་ཡི་ཅི་ཞིག་ཟུག་ཞིག་ད་སྨོན་སེམས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་ཞིག་ནོག་ཟེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཟུག་ག་ཟུག་ཞིག་ན་ང་ཏང་ཨ་ནི་སྨོན་ལམ་ཞིག་ང་ཏང་རྒྱབ་པ་ད་དོ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན་ཅི་ཞིག་ང་ཏང་ང་ཐོག་ནས་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་ཅི་ཞིག་མཛད་ན་ང་ཏང་། ད་ཁོ་རང་སྨོན་ལམ་ཁོ་རང་འགྲུབ་སེ་ཟུག་ཅོ་ཅེས་པོ་ད་ང་ཏང་མ་ནེ་པ་ད་ང་ཏང་དངོས་སུ་ང་ཏང་ཨ་ཁ་ཕྱག་ལས་པ་ལ་སྐྱོད་དེ་མ་ནེ་མ་མཛད་མཁན་པོ་ལ་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་རང་རྒྱབ་སེ་ཟུག་ཞུ་མཁན་པོ་ལ་ཅི་ཞུ་ནོག་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་ཨ་ནི་སྨོན་སེམས་ཙོགས་ཤིག་བསམ་བློ་ཟེར་དགོས་སོང་ཧ་ལ། ད་ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་ལ་གཉིས་སུ་བསྟན་པ་དབྱེ་བ་གཉིས་སུ་བསྟན་པ་པར་གཉིས་སུ་བསྟན་པ་ཡ་ལེ། གཅིག་ལ་དེ་ནི་ཅི་ཞུས་སོང་ལ་དེ་ནི་དག་ས་ཨ་ནི་སྨོན་སེམས། གཅིག་ལ་ཨ་ནི་འཇུག་སེམས་ཞུས་ཏེ་དེ་ནི་སྨོན་སེམས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་ང་ཏང་ནམ་ཞིག་ཡིན་ན་ད་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་ད་སོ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 ་ད་མ་ནེ། ད་ང་ཏང་ཆོས་འབུལ་ཅིག་ཅོ་ན་ཅི་ཞིག་མཛད་ན་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་རང་རྒྱབ་པ་ནོག་པ། གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་སྨོན་ལམ་གྱི་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་ད་གཙོ་བོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཅི་ཞིག་ན་ད་ང་ཏང་ཡ་ཟུག་བྱས་ན་ཅི་གྲོང་ཞིག་རྒྱ་ལ་ཆ་ཞིག་ཟེར་ཅེས་སོགས་ད་ང་ཏང་ཡི་ནི་པ་རྡོག་རྡོག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་ང་ཏང་ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ཅིང་ག་ཟུག་ཞིག་དགོས་སོང་ན་ཟེར་ན། གཞན་དོན་དུ་རྫོགས་བྱང་ལ་དམིགས་ཤིང་རང་གི་གྲོགས་སུ་གྱུར་པའི་འདུན་པ་དང་མཚུངས་ལྡན་དུ་གྱུར་པའི་གཙོ་བོ་ཡིད་ཀྱི་རྣམ་རིག་ཁྱད་པར་ཅན་འགྱུར་བ་རེད། གཞན་དོན་དུ་རྫོགས་བྱང་ལ་དམིགས་ཟེར་ན་ད་པ་ང་ཏི་ཡི་ཟུག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་དག་ས་ང་ཏི་ཡི་རྡོག་རྡོག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་པ། གཞན་དོན་ཟེར་ན་ད་རང་རང་པ་རང་ལ་ཙམ་ཞིག་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ན་འདི་ང་ཏང་ཚང་མ་ཨ་ནི་པ་གཞན་དོན་དུ་གཞན་མའི་དོན་དག་ལ་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ན་ད་རྡོག་རྡོག་བྱས་ན་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཙམ་ཞིག་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ་ཙམ་ཞིག་དཀའ་ངལ་ཡོད་ཀྱག་ཨོ་ད་ང་ཏང་སེམས་མེད་ན་ད་ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་མཁན་པོ་བསམ་བློ་བཏང་ཅིག་པོ་ན་དང་པོ་ཁོ་རང་ང་ཏང་འདི་འཁོར་དགོས་ཤེས་མ་གལ་ཆེན་མོ་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་མཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དག་ས་ནི་ད་ང་ཏང་པར་གཉིས་བྱ་ཚར་ལེ། སྨོན་སེམས་ནི་འཇུག་སེམས་ཡོད་དེ། ད་དེ་ག་ཟུག་ཞིག་ནོག་ད་ང་ཏང་པར་འོ་དོ་སྐྱོད་པ་སང་གཞན་དོན་ཟེར་ན་ད་པར་གཞན་མི་དོན་དག་ད་དེ་ཁྱེར་ཏེ་ན་སེམས་ཅན་ གཅིག་མ་ཡིན་པ། ཙམ་ཞིག་མི་ཀྱག་ད་མ་ནེ། ནམ་མཁའ་ནི་བྱ་ཡོད་ཀྱག་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ས་ན་ཙམ་ཞིག་གི་འདུག་མི་ཀྱག་ད་ཡང་ཉ་དང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོད་དེ་ད། དེ་ནི་པད་སེ་ག་ས་ན་དེ་ནི་མ་ནེ་པད་ཙམ་ཞིག་དུད་འགྲོ་སེམས་ཅན་ཙམ་ཞིག་མི་ཀྱག་ང་ཏང་། དེ་ནི་ང་ཏང་མི། ད་དེ་ཚང་མ་མ་ནེ་གཅིག་ཡང་མ་ལུས་པ་ལ་ང་དེ་ཙམ་ཞིག་ཙམ་ཞིག་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཀྱག་ང་ཏང་དེ་ཚང་མའི་སྡུག་བསྔལ་བོ་དྲན་པའི་ཐོག་ནས་ང་ཏང་ནི། ཨོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ང་ཏང་པད་བསམ་བློ་འཁོར་ཏེ་དེ་བོ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ཏང་བསམ་བློ་འཁོར་ཏེ་རང་སྡུག་བསྔལ་བོ་སྤངས་ཏེ་རང་སྡུག་བསྔལ་སང་པད་སྡུག་བསྔལ་ཆ་ཆོག་པོ་དེ་ཟུག་སྡུག་བསྔལ་གྱི་བསམ་བློ་འཁོར་ན། དེ་འདྲའི་ག་དོ་སེམས་པོ་ཅི་འཁོར་རེ་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ནི་ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་མཁན་པོ་ད་བསམ་བློ་ཟེར་ང་ཏང་ཟུར་བཞག་ལེ་བ་ཀྱག་ད་དེ་བོ་ང་ཏང་པད་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཞིག་ང་ཏང་ནི་བསམ་བློ་འཁོར་ཏེ་ཡིན་ནོག་མ་ནོག་ཟེར་ན་དེ་བོ་དཀའ་སྤོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་ཐུབ་ཅེས་པོ་ད་ང་ཏང་ནི་ད་སྨོན་ལམ་ཙམ་ཞིག་རྒྱབ་སོང་ན་དེ་ཚང་མ་སྡུག་བསྔལ་བྲལ་ཞིག་ཙམ་ཞིག་ང་དག་ས་ཡོད་ད་ང་ཏང་མི་ཚོ་ཤེས་ནོག་ང་སྡུག་བསྔལ་ངས་སྡུག་བསྔལ། ཡང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཅི་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་། ངས། ང་རྗེ། འོ་ན་རྐྱང་རྐྱང་ག་པ་ད་ང་ཏི་མི་ཟུག་ཁྱེར་ཏེ་ན་པུ་ར་ཟུག་ཞིག་ག་མི་ཚེ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་བསམ་པ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཟུག་ཞིག་ན་བུ་ད་ཀྱག་ད། ད་ཁྱེར་ན་ད་པ་སུ་དང་སུ་ཞིག་ན་ཡིན་ནོག་པ། དང་དེ་ནས་སྤྱི་ཚོགས་པོ་ན་ད་ན་ད་ང་དང་ངའི་ང་རྒྱལ་མ་གཏོགས་ད་གཞན་མ་ཞིག་པད་ཅིག་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་བསམ་བློ་འཁོར་ཅེས་པོ་ད་དང་དེ་ནས་དུས་ཚོད་པོ་ན་ད་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཡང་རྫུན་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡོད་རྒྱུ་དེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། མེད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཡང་ཐ་ཅིག་ཏུ་ང་ཏང་ཟེར་ཤེས་ས་མ་ནོག་དེ་དང་སོང་པ་སང་། དེ་བས་ད་ང་ཏང་ག་ཟུག་ཞིག་དགོས་སོང་ལ་ཟེར་ན་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་ང་ཏང་བདེན་པ་རང་བསམ་བློ་བཏང་ན་ང་ཏང་ཅི་དགོས་སོང་ལ་ཟེར་ན། རང་ཟེར་མཁན་པོ་གལ་ཆེན་མོ་མ་ཟད། གཞན་མ་རང་གལ་ཆེན་མོ་ཤེས་ཅེས། གཞན་དོན་རང་བསམ་བློ་བཏང་ཅེས། ཧ་ལ་ལེ། གཞན་དོན་པའི་པད་ཅི་ཞིག་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་ཞིག་རྒྱབ་དགོས་ན་ཅི་ཞིག་ཅོ་དགོས་ན་རང་ཟེར་གཞན་དོན་མ་ཟད་སེམས་ཅན་གཅིག་མ་ཡིན་པ། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད། ཧ་ལ་ལེ། དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་དགོས་ཤེས་ཤིག་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ང་ཏང་བསམ་བློ་དེ་ཟུག་ཞིག་བསམ་བློ་བསྣམས་སེ་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཆོས་དང་དེ་ཟུག་ཞིག་མཛད་ད་ན་ཡོ་ང་ཏང་བདེན་པ་རང་ཨ་ནི་ཕན་ན་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། དེ་བདེན་པ་ང་ཏང་དེ་ལ་བབ་པའི་ང་ཏང་དགེ་བ་ཨ་ནི་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཟུག་ཡོང་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། ད་དགེ་བ་ཡོང་སྟངས་པོ་ལ་མི་འདྲ་བ་གཉིས་འདུག་ཧ་ལ་ལེ། དེ་ག་ཟུག་ཟེར་ན་ད་དང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་སང་ག་ད་ངས་སྨོན་སེམས་དང་འཇུག་སེམས་ཟེར་ངས་ན་སྔོན་ལ་ངས་ཅིག་ཞུས་ས་ལེ། སྨོན་སེམས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་ང་ཏང་ད་ག་ལ་ཡིན་ནོག་ད་ང་ཏང་ད་སང་ང་ཏང་ཨ་ནི་ད་ང་ཏང་ཕྱག་མཆོད་མེ་ཅིག་ཕུལ་ཅིག་བྱོན་ན་ད་ང་ཏང་སེམས་ཀྱི་ངོ་ནས་ད་ང་ཏང་ཨ་ནི་དངོས་སུ་སྐྱོད་མ་སྐྱོད་ད་ང་ཏང་ན་ གཟིམ་ཁང་ཙོགས་ཤིག་བཞུགས་ཏེ་ནས་ང་ནས་བཞུགས་ཏེ་ན་ས་ཆ་ཅིག་ག་བཞུགས་ཏེ་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་ཅེས་པོ་ད་དེ་འོ་ན་ཕན་ཅིག་སོང་ཙང་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་ཅེས་པོ་ད་ང་ཏང་སྨོན་སེམས་ཙོགས་ཤིག་ད་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བསམ་བློ་འཁོར་ཏེ་དེ་ཟུག་ཞིག་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་ན་ང་ཏང་སྨོན་སེམས་ཙོགས་ཤིག་སྐྱོད་དེ་ནོག་འཇུག་སེམས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་དེ་འོ་ད་འཇུག་སེམས་ཟེར་ན་ད་ཐེག་ཆེན་སེམས་དཔའི་སྙིང་རྗེ་ནི་དབྱེ་བ་བཅོས་ཏེ་འཇུག་སེམས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་ཨ་ནི་པད་ ང་ཏང་གསུང་ནས་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་པ་ཙམ་ཅིག་མ་ཡིན་པ་དངོས་སུ་སོང་སེ་ང་ཏང་མ་ནེ་ཡ་ཏོ་ཅོ་ཅེས། དཔེར་ན་ང་ཏང་ལག་པ་མ་ནེ་འཆང་སེ་པད་ཧ་ལ་ལེ། དཔེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཟུག་ཞིག་ན་ང་ཏང་དཔེ་ཆ་ན་ད་འདི་ཟུག་ཞིག་དཔེ་བཞག་ཏོ་ཧ་ལ་ལེ། ཕྲུ་གུ་ཞིག་ད་ཨ་ནི་དོང་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་པད་ས་ཙོགས་པད་སྡོང་པོ་ཞིག་འདུས་ཏེ་ཡོད་ན། འོ་ད་དེ་ཕྲུ་གུ་ཞིག་དེ་ན་མ་ནི་བུད་ཆ་ནོག་ག་ལ། བུད་ཆ་ཅིག་པ་ན་དེ་ན་ཨ་བ་ལེ་ན་ཨ་མ་ལེ་གཉིས་ཀ་ཅིག་ད་དཔེ་ཙོགས་ཤིག་བཞག་ན་འོ་ཟུག་ཤིག་དཔེ་བཞག་འདུག་ག་ལ། སྐྱོད་པ་སང་། ཨ་མ་ལེ་ཟེར་མཁན་པོ་ལ་ཅི་ཀྱག་ཟེར་ན་ངའི་ཕྲུ་གུ་བུད་ཟེར་ཀུ་ཅོ་ཤོར་ནོག་ངའི་ཕྲུ་གུ་བུད་ད་ངའི་ཕྲུ་གུ་མ་ཕིང་གོ་སོང་ནོག་ཏེ་ཨ་མ་ལེ་ཀུ་ཅོ་བཏང་འདུག་ཅི་སོང་མ་གཏོགས་ཨ་མའི་ནང་ལོགས་ད་དེ་སེར་ཀ་ཀྱག་གི་ངའི་ཕྲུ་གུ་བུད་ཏོག་ད་ངའི་ཕྲུ་གུ་པད་མ་ནི་ན་ངའི་ཕྲུ་གུ་ཅི་ཏོང་ཆ་ནོག་ཏེ་པད་དེ་སེར་ཀ་ཡོང་ཀྱག་མ་ནི་ཡ་ལེ། ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ཞིག་མ་ཞུ་ཐུབ་ཅི་མེད་ཀྱག་མ་ནི་དེ་རམ་ཅི་སེར་ཀ་ཡོང་ཀྱག་གི་སེར་ཀ་ཡོང་འདུག་ཅི་མ་གཏོགས་ད་ཨ་མ་ལེ་ཨ་ཀ་སོང་ཆོང་ཟེར་ཅིག་ཅོ་ཉན་ན་ནོག་ཟེར་ན་དེ་མ་ནི་ཀག་སོ་ཀྱག་ད་ཨ་མ་ཟེར་མཁན་པོ། ཨ་བ་ལེ་ཙོགས་ཤིག་ཅི་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་པད་ཕྲུ་གུ་ཨ་ནི་པད་བུད་དང་མ་ནི་བསམ་བློ་ཅང་མ་བཏང་ཁ་ཏང་ཆོང་ནོག་ཆོང་སོང་པ་དང་ཅི་སྐྱོད་ད་ནོག་ཆོང་ཟེར་ན་ཕྲུ་གུ་ཕིང་སེ་ཁྱོང་ཅེས་པོ། ཆོང་སོང་པ་ཅི་སོང་ན་ད་ང་ཏང་ང་དེ་དམིགས་ཡུལ་བོ་ད་ང་ཏང་བདེན་པའི་དངོས་གནས་བོ་ད་ང་ཏང་མགོ་ཤེས་པོ་ཅི་སྐྱོད་ད་ང་ཏང་ཕྲུ་གུ་ཕིང་སེ་ཁྱོང་ཅེས་པོ་ན་ས་ཡི་དོང་པོ་ན་ན་ཕིང་སེ་ཁྱོང་ཅེས་པོ་ནོག་དེ་ང་ཏང་ཕིང་སེ་ཁྱོང་ཅིག་པོ་ན་ཅི་སྐྱོད་ད་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ང་ཏང་བདེན་པ་རང་ད་ང་དེ་དོན་དག་དམིགས་ཡུལ་བོ་འགྲུབ་སྟེ་ནོག་ག་ལ་ལེ། འོ་དེ་ན་ཙོགས། སྨོན་སེམས་དང་འཇུག་སེམས་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ན་ཙོགས། ང་ཏང་ཨ་ནི་སྨོན་སེམས་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་དེ་ན་ཙོགས་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་འདུག་ཅི་ཨ་མ་ལེ་ཙོགས་ཤིག་དག་ས་ཕྲུ་གུ་ཕིང་ཅེས་པའི་ཙམ་ཞིག་དཀའ་ལས་རྒྱབ་འདུག་པ་ནི། འོ་དེ་ཕྲུ་གུ་ངེད་ཅིག་ཕིང་དགོས་ཤེས་ཀ་ཅིག་ཅིག་སེམས་ན་དྲན་ཅེས་མ་གཏོགས་ཆོང་ཐུབ་ཅེས་ཀ་སོང་ནོག་པ་ལ་ས་མ་དོང་པ་ཆེན་མོ་ཞིག་ན། ཨ་བ་ལེ་ཙོགས་ཤིག་ན་ཁ་ཏང་ཆོང་སེ་ཕིང་སེ་ཁྱོང་ཅེས། དེ་ན་ཙོགས་ང་ཏང་སེམས་བསྐྱེད་ད་ང་ཏང་མ་ནི་འཇུག་སེམས་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་སྒོམ་ན་ཀ་ཟུག་ཞིག་དགོས་སོང་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་དེ་ཙོགས་ཤིག་དགོས་སོང་ནོག་ད་ང་ཏང་འཇུག་སེམས་ཟེར་མཁན་པོ་དགོས་ན། ད་དེ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཀ་ཟུག་ཞིག་དཔེ་སྦྱར་དགོས་སོང་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ཞིག་དེ་འོང་ང་ནི་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ཞིག་མཛད་དགོས་སོང་ཟེར་ན། ད་ང་ཏང་ནི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་སྡུག་བསྔལ་མ་ནི་མེད་པ་མི་ཀྱག་དེ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ཡི་འབྲལ་ཐབས་བཅུ་རུ་ཁ་ལ་ཙམ་ཉན་ཐུབ། ད་དེ་བོ་ལ་དང་པོ་ང་ཏང་ཅི་སོང་དང་པོ་ད་ང་ཏང་རང་ནི་ཉེ་འཁོར་རེ་ཀན་ཁྱིམ་མཚེས། རང་ཁྱིམ་མཚེས་དང་པོ་ཁོ་རང་ནང་དུ་ཞུགས་ན་དང་པོ་ནང་བོ་ཙམ་ཞིག་རྒྱལ་ལ་ཅོ་དགོས་སོང་། ནང་མི་ཀ་བ་དཀའ་ངལ་ཅི་འདུག་དེ་དཀའ་ངལ་བོ་པུ་ར་ཁ་ཏང་སོང་སེ་སེལ་ཅེས། དེ་ནས་རང་སོ་སོའི་ཁྱིམ་མཚེས། དེ་ག་རང་མདུན་ལ་ཁྱིམ་མཚེས་ཚང་མའི་དཀའ་ངལ་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་དངོས་སུ་སོང་སེ་པད་ནང་སྐྱོ་བོ་རིག་མི་རུ་བ་དེ་མདུན་ལ་མཐའ་འཁོར་འོག་ན་པད་སྐྱོ་བོ་རིག་མི་རུ་བ་བདེན་པ་རང་། ད་དངོས་སུ་སོང་སེ་བདེན་པ་ནོར་རྒྱུ་ནོར་དཔལ་འབྱོར་ཞིག་ཡོད་ན་བདེན་པ་རང་ད་ཁོང་པད་བདེན་པ་སྙིང་རྗེ་ཟེར་མ་འདུག་ག་ཧ་ལ་ལེ། མ་བཞུགས་ས། སྐྱོ་དེ་ཅིག་ཁོང་ཡ་ཏོ་ཅོ་ཅེས་དངོས་གནས་རང་། ཟ་ཅེས་འཐུང་ཅེས་དཀའ་ངལ་མི་རུ་བ་ན་ན་ཚ་མི་རུ་བ་དེ་ནས་ཁོང་ཅི་ཏོ་ཡ་ཏོ་ཅོ་དགོས་ཡ་ཏོ་དངོས་སུ་སོང་སེ་ཅོ་ན། ཅི་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་འཇུག་པའི་དངོས་སུ་འཇུག་ཐུབ་ཅེས་པོ་སོང་ཙང་། འཇུག་སེ་ང་ཏང་ཅོ་ཅེས་པོ་ཨ་བ་ལེ་ཀ་ཟུག་ཅེས་ཕྲུ་གུ་དོང་ན་བུད་ད་ཅིག་པོ་ན་ཁ་ཏང་སོང་སེ་ན་ཕིང་སེ་མ་ཁྱོང་ས་ལེ། ཕིང་སེ་ཁོ་པ་ཨ་བ་ལེ་ན་ཨ་མ་ལེ་གཉིས་ཀྱི་དམིགས་ཡུལ་བོ་འགྲུབ་སོང་ཟེར་ནོ། ཨ་མ་ལེ་ཅིག་པོ་ཟེར་ན་ཕྲུ་གུ་ཕིང་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ལོ་ཏོག་ཕིང་སེ་པད་ཅོ་སེ་ཡ་ཏོ་ཅོ་པ་སང་། ཕྲུ་གུ་ཕིང་ཉན་ཧ་ལ་ལེ་ཕིང་ཉན་ཏེ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཅི་སོང་ཟེར་ན། ཨ་མ་ལེ་དམིགས་ཡུལ་བོ་འགྲུབ། ཨ་བ་ལེ་བདེན་པ་རང་ཁོ་རང་དམིགས་ཡུལ་བོ་འགྲུབ་ཕྲུ་གུ་བོ་སོན། འོ་དེ་ན་ཙོགས། དེ་ན་ཙོགས་མཐའ་འཁོར་རེ་དེ་ངོ་ཤེས་ནས་ང་ཏང་དཀའ་ངལ་ཅན་ཞིག་ཡོད་ན་ཁོ་དངོས་སུ་སོང་སེ་ཡ་ཏོ་ཅོ་ཅེས། ཁ་ནས་སེམས་ནས་དྲན་ནས་མ་བཅུག་པ་སྡིག་པ་རེ་དཀའ་ངལ་འདུག་པ་ལ་ཉིན་ཅིག་ཅོ་གོ་སོག་པ་ལ་ཉིན་ཅིག་ཅོ་གོ་སོག་པ་ལ་སེམས་ནས་མི་དྲན་ཅིག་ཁ་ཏང་སོང་སེ་ཅོ་ན། འོ་བདེན་པ་རང་ད་དེ་བོ་པད་དེ་ཐོག་ལ་ནས་སེམས་པ་དེ་དགེ་སེམས་ཀྱི་ཁུར་དེ་བདེན་པ་རང་ད་གཡུག་གི་དེ་ནང་མ་ནི། འོ་ད་འདི་མི་ཚེ་དེ་ན་ང་ཁོ་ཟུག་ཡ་ཏོ་ཅོ་ཅེ་ཟུག་གོ་སྐབས་རྒྱལ་ལ་ཐོབ་སོང་ཟེར་འདུག་ཅི་ང་ཏང་བསམ་བློ་ནམ་སེ་ཟུག་མཛད་ན་ཅི་གི་རུ་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ང་ཏང་བདེན་པ་རང་དངོས་སུ་མཛད་ན་འཇུག་ཟེར་མཁན་པོ་ཧ་ལ་ལེ། ད་ལྟོ་ཁྱེད་ཅག་ཙམ་ཞིག་མང་པོ་ཞིག་དང་པོ་ང་ཏང་ཁྱེད་ན་ཡང་མཛད། དེ་ནས་ཁྱིམ་མཚེས་ལ་མཛད། དེ་ནས་ཕར་ཡུལ་ལ། དེ་ནས་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་འཛམ་གླིང་ཡང་དེ་ཟུག་བཅོ་ཐུབ་ན་བདེན་པ་རང་དེ་ནས་ཕར་སེམས་ཅན་དུད་འགྲོ་ཅི་ཞིག་ན་ཅི་གང་མ་ལུས་ས་དེ་ཟུག་བཅོ་ཐུབ་ན་བདེན་པ་རང་འཇུག་སེམས་ཀྱི་ལྟ་བ་དེ་ང་ཏང་རྒྱུད་ལ་བདེན་པ་རང་སྐྱེ་ཐུབ་ཧ་ལ་ལེ། སྐྱེ་ཟེར་ན་དམིགས་བསལ་དང་ང་ཏང་ནི་རྡོག་རྡོག་ཞིག་མི་སྐྱེ། བདེན་པ་དེ་ན་ང་ཏང་གང་ང་འཇུག་ཀྱང་དེ་དངོས་སུ་སོང་སེ་ཨ་ནི་རོགས་རམ་མཛད་ཐུབ་ན་དེ་བ་འཇུག་སེམས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ། དེ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བསམ་བློ་ནམ་སེ་ཧ་ལ་ལེ་པ། བསམ་བློ་བ་རྒྱ་ཆེན་མོ་ནམ་དགོས་སོ་ཀྱག་ང་ཏང་ཆོས་ཆོས་ནོ་ཀ་ན་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་མང་པོ་ང་ཏང་མཛད་མཁན་མ་ནི་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ད་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་མཛད་ད་མ་ཟད་ཀུན་སློང་པོ་ཁྱེད་ལྟ་ན་ང་དྲག་པོ་ཞིག་ཞིག་གི་ངའི་ནང་པོ་དྲག་པོ་ཞིག་ཞིག་ང་ཡ་ཙོགས་ཞིག་ཞིག་དེ་ཙམ་ཞིག་ཀུན་སློང་ཁུར་ན་དེ་ནས་ ཀུན་སློང་པོ་ཆེན་མོ་ཆ་ནོག་ཆུང་ཚེ་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ཀུན་སློང་པོ་མ་ནི་ཆུང་ཚེ་སྐྱོད་ད་ནོག་ཡ་ལེ། དྲང་པོ་དྲང་རྐྱང་ཞུས་ས་ན། ད་ཡི་ཀུན་སློང་པོ་ད་ཨི་ཟུག་ནམ་སོང་གོ་ཟུག་ཀྱག་ད་ཆོས་ཞིག་མཛད་ན་ཅི་ཞིག་མཛད་ན་དེ་ཆོས་འབུལ་ཞིག་མཛད་ན་ཅི་ཞིག་མཛད་ན་ཡི་ཀུན་ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པ་ཡི། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པ། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་མེད་པའི་བདེ་བ་དང་མི་འབྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་གཉིས་དང་ནི་བཏང་སྙོམས་ལ་གནས་པར་གྱུར་ཅིག་འདི་ཟུག་ཞིག་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་སེ་ང་ཏང་ཅིག་མཛད་ན། ད་བར་ཆད་ད་གེ་རན་ཊི་ཡོང་མ་ནོག་ཡ་ལེ། བདེན་པ་རང་ད་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ལྡོག་ཐུབ་པ་ཀྱག་དེ་མ་ཡིན་པ་ང་དྲག་པོ་ཞིག་ག་ལ་ངས་ང་རང་བསམ་ནས་འདུག་ན་དེ་ནས་ཁོ་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ཆོས་ཞིག་བཅོ་ན་ཡང་གཅིག་གྱུར་ན་ཡང་གཅིག་བརྗེ་ག་ཀྱག་གཅིག་གྱུར་ན་གཅིག་བརྗེ་ག་ཀྱག་མ་ནི་ཏག་ཏག་ཅིག་མ་ནི་འདུག་མི་ཀྱག་ད་འོ་ཟུག་ཞིག་འདུག་ག་ལ། དེ་རིང་ད་དེ་རིང་འདུག་སྤེ་ཀ་ངས་ཨི་ཟུག་བྱེད་དེ་ནང་ད་ཆོས་བཤད་ངས་ནི་མུ་མཐུད་དེ་ནི་ཕུལ་ཡིན་བསམ་སྟེ་ཡིན། དེ་ཟེར་ན་ད་སང་ཀ་ཅག་ནི་ཆོག་ཅེ་ནི་ད་རུང་ནི་ད་ཨེག་ཛམ་མོ་ནང་ཅིག་ཉིན་མོ་ཡོད། དེ་འདྲ་བ་རུག་པ་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ཨ་ནི་སྐར་མ་15 20རིགས་སྟོང་པ་ལུས་ས་ནོག་དེ་ནང་ལ་ངས་ནི་ཨི་ཟུག་ཕུལ་ཅེས་ཟེར་ནི་འབད་བརྩོན་བཅོན། དེ་ནས་ངེད་རང་ངོས་ནས་ཡོ་བདེན་པ་རང་དག་ས་ངའི་ཞུ་མཁན་པོ་བདེན་པ་རང་ཕན་ཆད་ཞིག་ན་འདི་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ན་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཁྱིམ་མཚེས་དང་སུ་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་རང་ང་ནས་ས་ལ་མཛད། དེ་ནས་ཡོ་ཁྱེད་ལྟ་ན་དག་ས་ངའི་ཅེ་ནལ་རིགས་ཟེར་ན་ཆུང་ཆུང་ཞིག་བཅོས་ཏེ་ཡིན། ཡོ་ཁྱེད་ལྟ་ན་ད་ངས་མ་ནས་རྒྱུན་རིང་པོ་ཞིག་ནས་ངས་འདི་ལ་བཅོན་ཙམ་བྱས། དེ་ནས་ངེད་རང་ངོས་ལ་ཟུག་ཅིག་ཕུལ་ཡིན་བསམ་སྟེ་ང་རང་ཨ་ཟུག་ཅིག་དམིགས་ཡུལ་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཡང་ཡོད། སོང་པ་སང་ད་དེའོ་དག་ས་ངས་དེ་རིང་ངས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཡིན། སོང་པ་སང་ངེད་རང་ངོས་བདེན་པ་རང་ཡོད་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ན་དེ་ནས་སབ་ས་ཀ་རབ་མཛད། སོ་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 དེ་ནས་ས་ཀ་ཟུག་ཅིག་དེ་ནས་སོ་སོ་ཡང་འོ་གྲོགས་ཨ་ནི་ཁྱིམ་མཚེས་སུ་ཞིག་ཕུལ་ནའང་འགྲིག་ཅང་མེད་ཡོད་པ་སང་། དེ་ནས་ང་བདེན་པ་རང་ངས་ཡུ་ཞུ་ཆེས་པོ་བདེན་པ་ཕན་ཆད་ཞིག་ཡོད་ན་ངེད་རང་ངོས་ནས་ནི་ང་ཡི་ཁ་ཀོ་མེན་ས་ལ་མཛད་རྒྱལ་ལ་འདུག་ཞུས་ཏེ་ངེད་རང་དེ་ནས་དེ་དག་ས་ངའི་ཀ་ནས་དེ་ནས་ངས་མུ་མཐུད་དེ་དེ་ནས་ངས་ཅི་ཞིག་ཡིན་ནའང་ནི་ད་དག་ས་ང་ཏང་ཨ་ནི་སྒྲོལ་མའི་ཐོག་ལ་ཡིན་ན་འདྲ། སྐྱབས་འགྲོའི་ཐོག་ལ་ཡིན་ན་འདྲ། སྡེ་བཞིའི་ཐོག་ལ་ཡིན་ན་འདྲ། ག་ཟུག་ཞིག་ན་ངས་མུ་མཐུད་དེ་ཕུལ་ཆེས་ཟེར་ནས་ངས་འབད་བརྩོན་བཅོན། སོང་པ་སང་ངེད་རང་ངོས་ནས་ང་ཀོ་མེན་ཅིག་ངེས་པར་དུ་ས་ལ་མཛད་ཞུ་ཆེས་ཡིན། དེ་ཚང་མ་ལ་དགོང་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཨ་ནི་འཇུ་ལེ་ཞུ་ཆེས་ཡིན། འཇུ་ལེ།